سنگت، اے ماشاءاللہ صبح صبح دا ٹائم، صبح صبح دا نظارہ چیک کرو سنگت، کیسا نظارہ ہے، بڑا پیارا اور خوبصورت۔ میں آہدا ویور، کیا نظارہ ہے صبح صبح دا ٹائم، چھت تے کھڑ کے جلے سین ݙیہدے نا، تے بڑا پیارا اور خوبصورت لڳدے۔ کدی تساں وی اپݨی چھت تے، گاؤں دی چھت تے کھڑ کے ماحول ݙٹھا کرو، کیسا خوبصورت جیہا نظارہ لڳدا ہے کہ نہیں لڳدا۔ میں آہدا کیا بات ہے ویور، صبح صبح اے نظارہ ݙیکھݨ دا سکون ہی وکھرا ہے۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا لڳدی پئی، اونویں وی سردی ہن ماشاءاللہ، لیکن ٹھنڈا ٹھنڈا ماحول ہے۔ باقی محبتاں ونڈیو ساݙے نال، تہاکوں پیارے پیارے ولاگ ݙکھینے آں۔ بڑا ماحول ٹھنڈا ہویا وی، بس سردی بڑی ہے۔ اور اساں تہاݙیاں محبتاں واسطے اتے آنے سویرے سویرے ولاگ بݨاوݨ کیتے۔ تہاݙیاں محبتاں ہوون اور ایویں پیارے پیارے ولاگ تہاکوں ݙکھیندے رہوں۔ السلام علیکم سنگت، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں سب تندرست فٹ فاٹ ہوسو۔ اڄ دا ماشاءاللہ پیارا جیہا ولاگ کرینے شروع سرائیکی کلچر دا۔ تساں ݙیہدے پئے وے یوٹیوب چینل سلیم کھوکھیالہ۔ اڄ دا ماشاءاللہ پیارا جیہا خوبصورت جیہا ولاگ تھیوݨ والا، جڑے رہسو ساݙے نال اور اساں تہاکوں پیارے پیارے خوبصورت جیہا ویو کرویسوں سرائیکی کلچر دے۔ تے ماشاءاللہ تقریباً ٹائم تھیندا پئے 12، 12:30 دا، تیاری کر کے ریڈی شیڈی تھی کے واک کر تے میں آپ جنابِ والا خود تیار تھی کے ریڈی تھی کے چلدے ہیں ٻاہر کیبن تے، روزی روٹی کرینے، تہاکوں پیارا جیہا خوبصورت جیہا ولاگ ݙینے، اڄ دا ولاگ دلچسپ تھیوݨ والا، خوبصورت تھیسی۔ تساں جڑے رہسو ساݙے نال، تہاکوں پیارا پیارا خوبصورت جیہا ماحول چیک کرویسوں۔ ایویں ٹھنڈ ٻہوں زیادہ ہے، گیٹ اپ اوہے، تساں سمجھو جیویں، اساں اونویں دے اونویں ہی سے، کیونکہ سردی ٻہوں زیادہ ہے۔ ٹوپی شوپی لائی ہوئی ہے، کوٹی شوٹی لائی ہوئی ہے، خوبصورت جیہا ماحول، اندر گرمی گرمائش ہیٹ کیتا ہویا اپݨے آپ کوں، تے خوبصورت جیہا ماحول بݨایا ہویا۔ چلدے ہیں ٻاہر، چل کے کیبن تے تہاکوں ماحول چیک کروینے، خوبصورت جیہا پیارا جیہا۔ اور تساں ساݙے نال جڑے رہسو، جتنے بھی ساݙے دوست احباب ساݙے چینل تے نویں ہن، انہاں کوں ریکویسٹ ہے ساݙا چینل سبسکرائب کریسن، فالو کریسن، شیئر کریسن اور آوݨ والی بیل آئیکن گھنٹی پریس کر گھنسن، کیونکہ ہر نوٹیفکیشن آوݨ والی سلیم کھوکھیالے دی یوٹیوب چینل پاک ولیج لائف دی سٹوری تہاکوں ملسی رہندی ساݙے نال۔ اور چلدے ہیں ٻاہر، ماشاءاللہ چل کے پیارا جیہا ماحول چیک کروینے، ایݙوں ساݙے نال گیس والے میٹر بھی لڳے ہوئے ہن۔ تے ماشاءاللہ چلو تہاکوں چل کے ٻاہر خوبصورت جیہا چل کے ماحول چیک کروینے۔ اوئے چٹیاں آ نا۔ ݙاوݨیاں جیڑھیاں سوہݨیاں لڳن او گھن اے۔ سمجھ آ ڳئی ہے؟ پولیسٹر والی آ جن۔ اے وی ون سرائیکی کلچر دی اے وی خوبصورتی ہے، ݙیہدے پئے وے نا، اے چارپائیاں بݨویندے پئے ہیں، پیاریاں جیہاں۔ یار گھر چھوہری دی چلدی پئی، تیݙی میݙی نہیں چلدی۔ چٹیاں، چٹیاں۔ ہاں؟ ملدی چٹی، چٹی ݙاوݨی تے صاف۔ چٹی ݙاوݨی سوہݨی ملے ہووے میں آکھاں۔ دوئے پئین، میں نہیں پئی، چٹی پئی۔ والا چٹے ملیاں والا چٹے ملدی۔ ہاں۔ نہ ملن تاں پولیسٹر۔ دوئے میں ݙیکھاں کل۔ اے وی ورے ݙیہدے پئے وے سرائیکی کلچر دی ثقافت ہے، خوبصورت چارپائیاں گھر بݨواوݨیاں۔ ملݨ دی، نہ ملن تاں پولیسٹر دی۔ ماشاءاللہ، اے بڑا پیارا نظام ہے۔ اے او چاچو کڑیا، او پکڑو تلے ڈھے پئے، چا لو میرا چاچا۔ سوہݨیاں چٹیاں ݙاوݨیاں ہوون، جیویں ٻئیاں چٹیاں ہن۔ میں آکھیا کہ چٹیاں نہ ملن او پولیسٹر دی۔ ہا ولو تہاݙی مرضی۔ خوبصورت ویو۔ ویلکم ٹو بیک ویور، ماشاءاللہ آ ڳئے ہیں کافی دیر بعد ٻاہر۔ ٻاہر آئے ہیں تے ماشاءاللہ کیبن تے جوان ہوری دھواں لا کے بیٹھے ہن تے، کیونکہ سردی ہے نا ویور، ایں سردی دے وچ بس اللہ معاف کرے۔ سردی توں تساں وی پرہیز کیتا کرو، ساݙی ریکویسٹ ہے تہاݙے اڳوں۔ گرم گرم پیارے پیارے کپڑے پاتے کرو، خوبصورت جیہے، گرم، سردی توں بچے کرو، کیونکہ سردی دے نقصان ویور ٻہوں زیادہ ہن، ٻہوں زیادہ۔ کیونکہ تساں ٹھیک ہے، منینے آہدے ہوسو کہ یار سلیم بھائی، تساں اتنے سارے کپڑے پائی ودے وے، او بھجن فیشن دی ضرورت ہی کیا نہیں۔ فیشن اوں ٹائم کیتا کرو جݙوں گرمیاں ہوون۔ تے فی الحال ماشاءاللہ پیارا جیہا گیٹ اپ اپݨا VIP خوبصورت جیہا بݨا کے نا تساں، VIP لش پش، ٹوپیاں شوپیاں، جرسیاں، گرم گرم کپڑے پا کے، بوٹ شوٹ لا کے خوبصورت جیہاں، اور VIP بݨ کے رہیا نا، سردی توں تساں بچسو۔ تے ایویں نہ کر کے رہسو تے تہاݙا نقصان تھی ویسی۔ تے باقی ویور ماشاءاللہ اساں اسے ڳالوں اپݨے VIP کپڑے شپڑے موٹے شوٹے کوٹ ݙیکھو، ٻالاں دے کم چیک کرو۔ ٻال VIP لش پش کر کر کے، ٹوپیاں شوپیاں گرم لا کے، ماحول بݨا کے خوبصورت جیہاں ودن۔ تے اساں موٹیاں جراباں، موٹے ماحول سسٹم، کپڑے موٹے موٹے پاتے ہیں ویورز۔ ایݙوں ویور، اے وی ساݙی سرائیکی کلچر دی ثقافت آندی پئی وے، ݙیہدے پئے وے نا۔ اے ماحول ہی ویور اپݨا ہی وے۔ کیا بات ہے، بزرگ ہوری ݙیکھو کلر چاتی ویندن، کیونکہ کلر ایں ڳل چاتی ویندن جنہاں نے گھر جانور وغیرہ رکھے ہوئے نا، او جگہ گلی وغیرہ تھی ویندی، ولو اتھاں گھݨا سکا پا کے خشک کرݨ کیتے۔ اے بابا کیا ماحول ہے، سرائیکی کلچر دا نظام ہے اپݨا اپݨا پیارا پیارا۔ تے باقی ویور سردی توں بچے کرو، سردی ٻہوں زیادہ ہے، ساݙے گیٹ اپ تے نہ ڳیا کرو، سردی توں بچے کرو۔ تے باقی امید کرے تہاکوں اڄ دا ولاگ ساݙا دلچسپ تھیوݨ والا ہے، پسند آسی۔ جڑے رہو ساݙے نال، تہاکوں پیارے پیارے خوبصورت جیہے سرائیکی کلچر دے ولاگ ݙکھیسوں راہندے۔ ݙیہدے پئے وے نا ویورز۔ باقی جڑے رہو، اڳاں دا ماحول تہاکوں چیک کروینے ہیں۔ حالی بڑا ٹائم پئے ویور اڄ اپݨے کول۔ لو ویور، ماشاءاللہ ٹرین آ ڳئی، اساں کے تہاکوں پیارا جیہا ولاگ ہے، ٹرین دا وی نظارہ ݙکھا چھوڑوں۔ ݙیہدے پئے وے نا ویور، ٹرین گزردی پئی ہے، ٹرین، کیا بات ہے ویور، ٹرین۔ ایݙوں ساݙے نال جہاز وی ودے تھیا مولوی مجاہد صاحب۔ ایکوں ݙیہدے پئے وے نا، اے سلوٹ تھی ڳیا سی تہاکوں۔ اے ملنگاں دا وی سلوٹ تھی ڳیا۔ اے ویور، او ٹرین ویندی پئی ہے جیندے تے بوگیاں خالی ہن بیک سائیڈ تے ساریاں، ݙیہدے پئے وے۔ سردی ہے، سردی دے وچ ٹرین ویندی پئی، میں ݙساں انہاں دی وی کیا بات ہے۔ کافی لمبی ٹرین ہے ویورز۔ کیا بات ہے ویور، اساں ماشاءاللہ اپݨے کیبن تے کھڑے ہیں، روزی روٹی کریندے پئے، اسے ٹرین آ ڳئی ہے۔ تے ایݙوں مجاہد صاحب وی ودن تھے، تے اساں آکھیا جی مجاہد صاحب کوں ماحول ݙکھا چھوڑوں۔ مجاہد صاحب ہوری ݙیکھو سائیں، سردیاں دے وچ بوٹ شوٹ، جوگر شوگر، رومال شمال، ٹوپیاں شوپیاں لائی ہوئی ہن۔ اور ویور، ٹرین وی ختم تھی ڳئی ہے۔ کیا بات ہے۔ تے امید کریسوں اڄ دا ولاگ تہاکوں پسند آسی، خوبصورت جیہا پیارا جیہا سرائیکی کلچر پاک ولیج لائف دا۔ اور ایویں ہی ساݙے نال جڑے رہو، تہاکوں پیارا پیارا خوبصورت جیہا ولاگ ݙکھیسوں راہندے سرائیکی کلچر دے۔ تے ویور، جو بھی ہوندی ہے دنیا داری دے، اساں آپ دے نال سپیشل جو بھی ساݙے نال گزردے اساں تہاکوں ݙکھینے ہونے اپݨے ولاگ دے وچ، خوبصورت جیہا پیارا جیہا ماحول ݙکھینے۔ کوئی اساں کاپی رائٹ کہیں دا کیا نہیں سے چاہندے، آپ دا اوریجنل کم کرینے جو بھی ہے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک دیر نال ہی سہی ݙیسی سہی، جو بھی ہے اللہ پاک ݙیسی، ضرور ݙیسی۔ لیکن تہاݙی دوستاں دی ساکوں سپورٹ اور تہاݙی محبت دی ضرورت ہے، محبت سپورٹ کیتی کرو، پیارے پیارے لائک کمنٹ کیتا کرو۔ او پھاٹک کھلے نا، اتھاں رش پئے ڳئے، میں کہ پتہ نہیں کیا تھی ڳیا۔ چلو کوئی ڳل نہیں، اللہ پاک خیر کرے۔ سردی ویور بہت زیادہ ہے۔ تے تہاکوں اڄ دے ولاگ نال ساکوں ݙیسو اجازتاں، خوبصورت جیہے پیارے جیہے ولاگ نال۔ اور پاک ولیج لائف دا، اور اساں سوری کل دی اساں معذرت خواہ کریسوں، معذرت خواہ ہیں، کل اساں ولاگ نہ سے بݨا سکے۔ تے اڄ پیارا جیہا ولاگ تہاکوں ݙیندے پئے ہیں اور محبتاں ونڈݨیاں ساݙے نال، پیارے پیارے کمنٹ کرنے، ویڈیو واچ کرنی ہے، تہہ دل توں شکر گزار ہیں تہاݙا۔ اور اللہ حافظ ویور۔